Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, nthanmei gaychamv hei Matthew rui hymei thaylana palou pi tuang e. Matthew kabamv 8, karian 5 khou rui 11. Jisu rui Kapernam khou gut pwkhou, centurion rui kadaeng khou guangna kakhou zaenghuayna sa e, Poubauhmei, abangc ganv khat kapaek theina ryanra hakna kai thangc liau bam e. Khoutei kamei rui kakhou sa khwan e, Ai guangna kata tigaylou puni. Khoutei centurion tei rui daw the, Poubauhmei, nang rui akai kumhmei kaibangc khou guanglou nimei hei ai thu biu mak ding e. Kummei tiki nang latkaengna salou e thei, abangc hei gay dat puni. Tabui cho tiki ai ni ngamv naimei bangc khou bammei ganv khat re, khatni abangc khou rihmei nunc bam e. Ai rui rihmei ganv khat ta, ‘Taro,’ twna sa ti thei, kamei tat e. Khatni baihmei ganv khat ta, ‘Guang o,’ na sa ti thei, kamei guang e. Kumna abangc ta, ‘Mi hei taanc o,’ sa ti thei, kamei taanc e. Jisu rui mi tei chu pwkhou kakhang kadat dat the. Kumna katheilay bammei nunc khou tei sa the, Ai rui nangniw khou kachang kalingna samei e, Israelmei pang khou heikumhmei lwmmei ganv khatna sini ariu mak ge. Ai rui nangniw khou samei e, neih pat neih kai thangc rui meic mpeyna guangna Abraham, Isak khatni Jakob lev tingkauh guangcdic khou tu ncham puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei ziandiakmei sai kainang guay thiu, dala nungc reymei tuang Advent Sunday zaengthak nungc tu ruina aniu khang Advent, nkhwanmei kakum kaganv tei aniu khang tiilou dat the. Asei hei reymei tuang nitdak hapta tuang ningthouka tingmik Monday khou hei aniu khang zaeng gay neihlamei khat re. Tabui cho tiki rigunna bam khang kaipouc ruina aniu khang tiilou e. Rommei nunc khou hyloumei tuang tadin, Saint Paul tuang tadin khou tei, kabamv 12, karian 12 khou tei kumna hylou nai e, nangniw guay rigunmei khou tei neihla bam o, neihlamei khou tei rigun bam o. Heikumna ryanra ryanriumei khou tei khaeng thayna bam o. Heina ra makmei nangniw kaganv kathuina rav kalum bam o, huayney bam o salou e. Rigun bam khang dala nungc tei ruina candle khuailu thaumei rigunmei tuang candle tei dalou kan the. Kumna hapta pum aniu khang candle ruina neihlamei chuzaenghmei phang khang aniu khang tilialou dat puni. Mei Advent, nkhwanmei kaganv, lunglaymei kaganv, chamdanvmei kaganv khou hei aniu ni ntak rakna kaganv kathuina khou khwan bam khang kaipouc ruina aniu maansei kaguayna ta kabai pui tuang the. Aniu guay ruina asei tuang gaychamv khou pabi ganv khou hei Jisu Khrista ruina centurion rui samei lat tei chu pui ganv khou katheilay bam guay kasa kan e, Ai rui nangniw khou kachang kaling samei, Israelmei pang khou meic kumhmei lwmmei ganv khatna sini ariu mak ge. Kumna sa kan e, neih pat neih kai thangc rui meic mpeyna guangna Abraham, Isak khatni Jakob lev tingkauh guangcdic khou tu cham puni twna salou. Jisu Khrista daeng khou centurion akhat ngamv sinmei rihmeipu ganv khat, rihmei phay khat dou ta sinmeipu centurion guang lana zaenghuay e. Poubauhmei, abangc ganv khat kapaek theina ryanrana kai thangc liau bam e twna sa, samei tei chu pui ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui sa kan e, Ai guangna kata tigaylou puni. Tiki centurion rui sa kan e, Poubauhmei, nang akai khou guanglou khang biu mak ge, nang bang kummei kai guangna e, tiki nang latkaengna salou ti dou. Kummei thei abangc pu gay dat kani de. Tabui cho tiki ai ni ngamv naimei pu zaeng khou ruina ganv khat ta tat ru tei tat re, guang o tei guang e. Kummei zaeng khou rui nang rui latkaeng salou thei abangc pu gay dat kani de sa. Mi tuang ramlwm rui dinhmei thu centurion hei Rommei de, Jews swmei ramh mak ge, tiki Ravguangc khou lwmlou e. Ravguangc, damcloumei Ravguangc, kalatkaeng rui mbaanv damhmei khatni latkaeng swna bammei khou tu rui maansei guanhmeipu, ngamv naimei Ravguangc khou lwm pui zaeng khou ruina aniu khang dawlou e. Poubauhmei, akai khou guanglou khang biu mak ge, tiki nang latkaengna salou o sa, ringhmei latkaeng. John tuang gaychamv khou, John chapter 6 verse 53 khou tei salou ni, Ai rui salou kanmei kaguay tei, alatkaeng kaguay tei, bumaengh e khatni ringhmei e twna kaipouc rui salou e. Ringhmei latkaeng tei salou pei kang khou, meic theihmei sina ringcthau e. Ngam naimei latkaeng e. Kum tina sei hei kaipouc Jisu Khrista rui na aniu khou tii kakhanlou e. Nang ramlum tei adih thu kan cho? Nang ramlum, Ravguangc khou lwmmei ramlum tei adih thu kan cho? Centurion ta zauclo, Jisu Khrista daeng khou guangna. Kamei hei meicdaihmei de kum khwan sini, niamh key lana Jisu Khrista khou zaenghuay kan e. Rey nung hei thu, centurion, meicdaihmei nunc rui na, bangc nunc khang ramh neina khatni gay khang sw thuy mak ge sei. Samei kiu thu, bangc nunc tei hei kaniw puatchei kumna sinswna bam tuang khwan e. Tiki mi centurion meicgaymeipu hei, kabangc khat tei kagun tinaimeipu, khatni chakhwang swmeipu e twmei na tow khang e. Kumna kamei hei lungniamhmeipu e. Akhatni kamei hei, meicdaihna ngam sin mak khwan sini, kakhou hei lungzaenghmei nai e twmei tei aniu thay e. Kumna Ravguangc hu khou kamei hei meic hamh mak ge twmei tei, ngamdai khwan sini, Ravguangc hu khou kamei hei ramh khat sin mak ge twmei tei lialou e. Heikumbi zaeng khou rui na Ravguangc hu khou niamh key tei thu, aniu khang ni swan phang puni twmei tei tithaylou e. Heikumbi zaeng khou rui na aniu khou sisuaimei tuang pat pei kang khou, ryanramei tuang damv nai pei kang khou, laina lanu ravpuat aniu khang guang pei kang khou hei, lung tang khinmei guang pei kang khou hei, panty khou ramh khat sin guang tang makmei kang khou hei, lung tang khinmei rui na padik bammei ganv khou hei, aniu panty khou problem katuak katinmei nai bammei kaganv khou hei, aniu ni bauna sa ngam puni de. Poubauhmei, nang latkaeng na tei salou pw khou, abumaengh hei khatni akhang gay dat puni de. Poubauhmei, nang latkaeng na tei nkinglou pei kang khou, Poubauhmei, nang lat tei salou pei kang khou, akhou ramh gay tuang pat dat puni de twna sa ngam puni de. Kinglou bammei kaguay khou, Khrista tuang rigunmei, machunmei tei tiilou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.